Mujer, ¿sabías que si eres víctima de todo tipo de violencia puedes recibir acompañamiento y seguimiento con atención integral por parte de psicología, trabajo social y medicina general en tu IPS primaria? Por medio de estas se realiza intervención de las afectaciones físicas y psicológicas secundarias de los hechos de violencia. La EPSI Anas Wayuu te invita a no quedarte callada y hacer uso de los servicios de atención en salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jiakana jieyuukana e'nnakana amüin sütüma watta saalin wayuu, jia atüjaanaka, nnojo juu'ulaain yüütiraain jia jümaa tü. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle eere jükaaliijüneenain süka psicología, trabajo social, medicina general, julu'u tü e'reje'erüle pejekat jünain wane'ewai jukua. Yalaala, e'rajaa ana'nneena jia müinka ayuuire jikiiru'upünaa jüchiki tü aa'innakat jümüin, ana'nneerü jütapa'a, ana'nneerü jikiiru'upünaa, julu'upünaa türa e'reje'erüle pejekat jünain o eepa pürütkain. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia, nnojo yüütiraain jümaa kasa tü mojusü aa'innakat jüka jiakana jieyuukanairua, jüküjamaata jüchiki ana'nneena jia, e'rajaaneena.